Maithai re giding hi Juthai. Ani bumu Joypurjit Strongphang. Juthai. Ani bumu Joypurjit Strongphang, ulining jila phaiphinba nisi khrip ne ang masi jakhabo jai habo, ani jat, ani rajabthai khe khnarimani khlaihi, nadi rajabthai thikhala, duhala jini Busu jithorni phuthor sophaiji sophaiji jai dong. Ode duhala khrebo baolai dong, Busu jithor sophaijikha sophaijikha. Ode jang jini nisine ang khnarinaba rajabthai jabukha, Sibrai Sainri dada, Busu jithorha khajama minimani ebo rajabthai khe nisine ang jini khnarima. Mojang jini khila nisine short khlaidada ang rajabba khnarikha. Ode jini bo short bo jabo jalaphure, jayabo jalaphure. Ang Busu jithorni rajabthai khe gabang uli rimuriya. Thikhabo jini jakhabo jai habo jini thaisi rajabthai rajabdada nisine khnarinang. Nisi baonaidu, nadini hagra ha odehe, yungma jalilai khe dada bongphang lai jai khe jang. Bidi thikhala, nole ha rajabbunang, mel niya dol niya. Nole ha rajab khala malai gmangma. Odehe, odebani khlaihi, nisini khlaihi, nisini khnarimani khlaihi, ang hagra phaida rajabphaiba jini. Ar erabo ang kisa kisa ang nakhi khengrongdu, bidi thikhala, prabe ning khnabe hala, uli baodu. Thikhabo khnakhala khnakha, khnayala khnayakha. Ode jang, jinini rajabthai khe, eramphang, suru khlaina, Sibrai Sainriba, dongbani basain khe. Thikhala dosta khlaina. Rajabbala ang sosa phama. Nadini thikhala, rajabsaibaha erahala, mogu sani thamsi, sayo bangwi, basain gajao jaji. Odebani, sosa phaya thikhala, mathaya sibsam sikubaba, mathaya gubaba khala, rajabba disturb jajaoba khimani, sosma phama. A few moments later. Hai Sibrai Sainriba dongbani, gamaji horiba dongbani, jinini sairaoli basain khe jingmaiba. Ai jinini sairaoli basain hao, jinini horaoli bohor hao, baithele baihini, lailai nang baoladu. Ai jinini sairaoli basain de, jinini horaoli bohor de, gajaoni basain se baoladu. Ai maithai re giding hi phaikhabo, harani baophini phaikhabo, jinini basain khe mainangya baoladu. Ai sumu khe waimusa wainangma. Nugurung khithuha khaisinghi, thathangna ang baikhoha thangdada baihina. Juthai. Thikhala ani rajabthai khe ang erani sthamakha, mane thikhala ang rajabma thikhabo gibi lagin girikha, elisin thep manao nulai ang phaibari jasi baobodo, ai baini rajabphama jinde bobo thikhabo hagra sophaidada sarba sulaimani sula khoba ning hamsara du sibalaini ebo basang dangwaiba, ebo lyrics stambaiba ning plao tharang laha gijisi, odebani jinini rajabthai khe ang erani sthamakha, ode nisi ani ebo rajabthai thaisi thaigin thikhabo nisi jajaodu thikhala, ani ebo rajabthai ni gidi phrang nisi like masi khlai, odehe ani YouTube channel ha nisi first khlai phaijenba thikhala, subscribe khlai, odehe Facebook ha nubaidu thikhala, nisi Facebook habo nisi follow khlai, ode jang jinini rajabthai khe ang erani sthamakha. Jirao, ode masi grao, ang nisini ani gidi phrang hamjaoma khasaoma yaophama baoladu, yaophaladu. Mode he da jini thikhala, nisini support, nisini hamjaoma ni khlaidada, 2K subscriber complete jama jaji jaji, yero laosabiko, thikhabo dunung janang ang asa jaladu, nisi thilani support khlaiphalangdu thikhade. Ode ani channel duhala monetize bo jabujakha, odebani ang nisikhe hamsining khajakha, ar daningbo, elini support khlaikhade, hamnang motse ang nisini khainsuladu, juthai.